آؤ جا، چی چارگئے؟ بڑے من ٹرانسپورٹ چار کراچی ءَ نادرو روگی۔ بیا، بیا، اے ٹرانسپورٹ ابرو امام جان، بیا۔ شریں ٹرانسپورٹ؟ شریں، ہو جا ٹرانسپورٹ، شریں۔ بس ہوں شریں نا۔ بس یو شریں، بیا۔ بیا، ہو جا، بیا۔ بیا، وائر کس تو پاسنجر یار تا، بیا۔ بڑے نادرو بچا نا، ایمان مد میں واجہ جوس کو۔ او، کجا جوس کو؟ او، شریں سیٹے کنے قربان جمپ مہ جائیں۔ ساک جام پنجا سیٹ۔ سیٹ جام پنجا نا؟ جام پنجا سیٹ۔ نا، وڑے تی گام باور نہ کرو، وات کے تو ماں۔ یہ شریں گاڑی ہے، نوکی نہیں۔ ہاں۔ چلو، واجہ منی 15 منٹ بعد گاڑی دھر کے۔ شر، شر۔ ہاں واجہ کدھر ہو گئے؟ مارا وڑے نندہ ہوں، کراچی روگا ہاں۔ کراچی روگئے، جنی آدم نہیں جا گئے۔ ہاں، ما سمجھتا وڑے تو بلکہ مر دیے اوشتات گئے۔ یار، تو بلندا۔ بس منی ہمیشہ ہیں۔ جی، ہمیشہ ہیں۔ وڑے چون اس سیٹ واشن جام پر نہ جان۔ گاڑی برابر ہے، گاڑی سواب سم تر لوگ ماحول تو رسی۔ نا واجہ، ما ادا جھاڑو پونچا جت نہ کنا۔ چون بس رش بی بلے ڈرائیور وتی جاگہ نشتا۔ برو واجہ بنندا۔ بلے وچ چبلو یہ تو نادر منی سیٹ کے پود ہے۔ نا، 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 پود ہے نا۔ نمبر اچار تو۔ نمبر اچار، بابا، من واس سیٹا وشتم دے بنے، بنے جانگو۔ چونی ترا بچے؟ بچے پھیرو۔ بنندی دے نہ شری سر گپ مجے۔ دماغ وش شر نہ۔ استاد۔ او استاد۔ ہاں، بگوش، بگوش۔ بیا استاد، تی گاڑی تو کا دوزیا ہے مردم۔ دوزیا؟ ہو۔ دوزیا نہیں، صفائی ہے۔ یہ گاڑی صفائی کنا۔ ہوں، آدمی صفائی کنا، گاڑی تو کا۔